RCPCA-CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le Cadre d'engagement mutuel. RCPCA-CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le Cadre d'engagement mutuel. Le gouvernement centrafricain, en partenariat avec le ministère de la Coopération allemande, a donc obtenu auprès de la Banque allemande de développement, le KfW, un financement pour la reconstruction du système de santé en République centrafricaine, dont la mise en œuvre est assurée par la Fédération internationale du Croix-Rouge et de la Croix-Rouge centrafricaine. Aussi, les premiers bénéficiaires sont les localités de Bouchia et Bossongo dans la Lobaye. Pour la commune de Bouchia, monsieur Alphonse Kombe, en sa qualité de maire secondaire, a apprécié ce geste, mais il a plus demandé la mise à disposition d'un personnel qualifié. Car ce centre regorge seulement deux personnels diplômés de la Faculté des sciences et de la santé. Le grand souci de la population, Excellence, pour les cas graves tels que les accidents de circulation, Excellence, les accouchements difficiles, notre seul moyen de déplacement, c'est la moto. Nous vous prions, Excellence, Monsieur le ministre, de plaider le sort de la population de Bouchia auprès de son Excellence, le président de la République, le professeur Faustin Archange Touadéra, de nous doter en ambulance. Monsieur le ministre, au nom de la population de Bouchia et au nom de monsieur le maire empêché en mission et en mon nom propre, je remercie infiniment les partenaires qui ont eu à prêter main-forte et je les remercie pour la réussite de cette réhabilitation. Et que ce geste ne soit ni la première ni la dernière fois. Je vous remercie. Le président de la Croix-Rouge centrafricaine, Antoine Mbao Bogo, a exprimé sa satisfaction. Cependant, il a invité la population à en faire bon usage. L'objectif du projet est d'augmenter l'utilisation et la qualité des services de santé pour contribuer à l'amélioration de l'état de santé de la population et en particulier des mères et de l'enfant. Pour cette première phase, 21 formations sanitaires de la région sanitaire numéro 1 dans les préfectures de la Lobaye et de l'Ombella-M'Poko ont été identifiées pour être réhabilitées. C'est ainsi que deux formations sanitaires ont été totalement réhabilitées. Il s'agit des centres de santé de Bossongo et de Bouchia. Il est nécessaire aujourd'hui de faire la remise officielle à la population. Monsieur le ministre, permettez-moi de vous rappeler quelques dates clés du projet. L'accord de financement a été signé avec le gouvernement centrafricain le 13 septembre 2017. La convention séparée entre le ministère de la Santé et la Fédération internationale de la Société des Croix-Rouges et Croissants-Rouges a été signée le 27 juin 2018. Et enfin, la convention Fédération Croix-Rouge et Croix-Rouge centrafricaine en tant qu'organe de mise en œuvre a été signée le 4 décembre 2018. Et c'est par là que, avec ces accords et l'autorisation du gouvernement, nous nous sommes mis à l'œuvre pour que ce travail ardu soit réalisé dans les deux préfectures. Enfin, le ministre de la Santé, docteur Pierre Somsé, a relevé que la santé fait partie des priorités du chef de l'État, professeur Faustin Archange Touadéra. Aussi, il a attiré l'attention du personnel soignant sur leur comportement et à la population de veiller sur ce bien. Distingués invités, c'est avec une grande joie et un sentiment de fierté que je prends la parole en cette occasion solennelle de remise officielle de la formation sanitaire de Bouchia réhabilitée et rénovée. Tout d'abord, permettez-moi, au nom du président de la République, chef de l'État, professeur Faustin Archange Touadéra, et du gouvernement qui l'accompagne sous le leadership de monsieur Firmin Ngrebada, Premier ministre, chef du gouvernement, et à mon nom propre, de remercier les autorités et la vaillante population de Bouchia pour le chaleureux accueil qui m'a été réservé ainsi qu'à ma délégation. Fort que le président de la République, chef de l'État, le professeur Faustin Archange Touadéra, me demande de vous transmettre et que le gouvernement a fait sa part et continuera de prendre ses responsabilités, de mettre à la disposition de la population les moyens modernes pour améliorer sa santé. Mais c'est une responsabilité partagée, comme je venais de le dire. Il incombe aussi à la population et à ses autorités de s'approprier de ces moyens, de bien les gérer, de veiller à ce que les populations puissent s'en servir de façon équitable. Comme je l'ai dit, c'est une responsabilité partagée et ces infrastructures doivent devenir le patrimoine commun de l'État et de la population. J'en profite pour rassurer monsieur le maire que cet effort du gouvernement se poursuivra et que j'ai pris bonne note des requêtes qui ont été formulées par rapport au personnel de santé et par rapport à l'ambulance. C'est par la remise des médicaments et de la coupure du ruban symbolique suivie de la visite des salles que la cérémonie a pris fin. Ngurugbia ti Be Afrika na mango tere na ndokua ti gbengbengbe so ayeke baa tënë ti akua ti kodro wande ti kodro ti Zamani asara kue si awara kapa titene awara kete nginza na ti ti sanduku ti nginza ti kodro ti Zamani so nduru iri ni ayeke KFW, ti sara si akusala ti seni alingbi titene atambula nzoni na kodro ti e. Tongaso si ala andokua tongana Croix-Rouge Internationale, Croissant-Rouge nga na ndokua ti Croix-Rouge ti kodro ti e abaa tongana si akua ni alingbi titene atambula na lege ni. Ni lo so akozo akodro so si awara pasa ti wara adanganga so si aleke ni fini ni ayeke gbata ti Bouchia nga na Bossongo so ayeke na ya ti kodro komanda ti Lobaye. Na matanga so atambula na mbage ti Bouchia, lo so lo yeke gbata ni, so ayeke Alphonse Kombe, akiri singila mingi ndali ti so si aleke danganga ti ala na fini ni. Ye oko lo hunda tene ayeke nzoni atokua awanganga si asara kusala na mbage ni kâ. Adu ti lo so lo gbenyogbia ti Croix-Rouge ti kodro ti e, so ayeke pakara Antoine Mbao Bogo, lo gonda mingi lege so si kode so aga si akiri aleke na fini ni adanganga ti akete kodro so. Ye oko lo hunda na ala so ayeke amolenge ti kodro titene asara kue si ala bi le na ndö ti danganga so si aye ni kue alingbi titene atambula nzoni. Na kongo nda ti matanga so, ayeke gbenyogbia so ayeke baa tënë ti seni, wanganga Pierre Somse mveni si afa polele atene tënë ti seni ayeke ye so agbu be ti gbia ti kodro professeur Faustin Archange Touadéra mingi. Ni laa lo hunda titene ayeke nzoni ala so ayeke sara kusala tongana ti mungo tonga na azo alingbi ala gbian angobo ti kusala ti ala. Si na ala so ayeke amolenge ti kodro ti Bouchia nga na Bossongo, lo hunda tene ayeke nzoni ala zi le na ndö ti agbakuru ti kusala ni. Mbi ye titene mbi mu singila mingi na a-autorité ti Lobaye, ti Bouchia, nga na population ti Bouchia, tënë ti nzoni yambango so ala yamba na mbi na délégation ti mbi. Na ngia, mbi mu na ala singila mingi. Tongana ti so ala hinga, kodro ti e angba ti sigigi na ya ti kpale. Kpale so asara sioni mingi na e. Mbeni sioni so kpale ni asara ayeke bubango ada ti seni so mingi abuba. So azo abuba ya ni, ayeke kpale abuba. So asara si seni ti azo ti kodro nga aussi abuba. Azo mingi ati malade. Asara mbeni tapande ti so seni ti e ati ayeke wungo ti kuâ ti amama na amolenge so ague na nduzu mingi. Asara si kodro ti e ayeke kodro use na dunia so amama na amolenge ayeke kui da gbani. Ndali ni laa gbia ti kodro Professeur Faustin Archange Touadéra Amu tënë ti seni ti amama na amolenge tongana kozo kpale so lo ye titene a sara si a ti kpale ti kua ti amama na amolenge. Ni laa si lo sigi na mbeni akode 10 so a iri atene 10 domaines d'impulsion. Akode 10 so ayeke nyen? Kozoni ayeke titene kua ti seni aga nduru na azo. Ti use ni ayeke titene ada ti seni oko oko, yoro adoit ti duti daa. Nzoni yoro. Mbeni ayeke titene avaccination ti amolenge, amolenge kue na amama kue so abesoin vaccination adoit ti wara vaccination, ndali ti so amaladie mingi so ayeke fâ e, ayeke fâ amolenge, ayeke amaladie so e peut ti kanga lege ni na vaccination. Vaccination ayeke kota ye mingi. Ayeke gi ndali ti vaccination si fadeso e kanga lege na kota yangba. E so kue e yeke ge so, e baa kota yangba pepe. Ayeke ye so afâ azo gbi, afâ atara ti e gbani. Mais gi grâce na vaccination si ye so kue ahunzi. E kanga lege na ambuma so ayeke fâ amolenge mingi, afâ azo mingi. E ka ndo ye titene e tomba biani sunga hunzu, e tomba biani maladie ti te so ayeke paludisme, e tomba biani kota koro, amaladie so kue angba ti fâ azo. Lo ye titene e sara ti zo anyon nzoni ngu. E zi zende, zende a zende yongoro na e, parce que zende laa si nga aussi ayeke ga na maladie mingi, ayeke ga na aver, aver so ayeke nyon mene ti zo. Lo ye titene nga aussi e te nzoni nzoni kobe. Surtout amolenge, titene ala kono nzoni ala ga zo. Lo ye nga titene wali adu na nzoni ndo, adu na maboko ti azo ti seni so ahinga kua ni. Titene ala kangbi popo ti ngo, tongaso, tongana wali amu fini ngo, lo mu, lo kpengba. So wali so ayeke mu ngo na peko ti tere, na peko ti tere, na peko ti tere, lo yeke kui, lo zia amolenge ni. Na mbeni ngo ni so, mbeni ngo ni ayeke fâ lo, azia amolenge ni. Donc tongana wali adu, na popo ti molenge use, il faut lo wu tere ti lo. Nga aussi ambeni afini sioni akode so asigi fadeso so, hinga, ayeke gbugburungo wali. So na lege ti ndia fadeso ayeke sioni ye. Gbugburungo wali so a iri atene violence sexuelle basée sur le genre. Ayeke ye so loi ake. Tongana mo ye ti gi wali, mo gi lo, mo hunda lo. Tongana be ti lo ayeda si ala sara isoro ti ala. Wali ti be. Koli akua kua. Nga aussi ti kota ti ko ayeke ti le. Nga aussi tënë ti nyongo so, ya ti so si ala na gue ala na mbeti so titene ala so monsieur le maire ti ayeke mama tënë kue ti kodro mi. Ye so ti kodro nga aussi ayeke ti ako ti kodro, gouvernement ti dengo so ayeke be nga asara kua keta ape. Aba maboko ti seni, kua ti seni ko. Ye so asara titene e kue so e ga so titene e ba so akula, tongana e ga malade, c'est-à-dire e ga, e ba ni aku wara ti ala ti wara na e so azali petit zo ani ape akita. Ayeke na peko ti aye so kue si a mu akungba wala ayoro ti kaingo na akobela si a fa kamba so amu lege titene akusala ti danganga so atambula na lege ni, na bango ada, ya ti ada ni kue si matanga so ako nda ni. RCPCA-CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le Cadre d'engagement mutuel. RCPCA-CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le Cadre d'engagement mutuel.